ბოშეფ, გომორძგუა. გომორძგუა, რათია. მუს ორთუთ? ჸვანას ფხაჩქუთ. ფხაჩქუთ. თქვან რენო თე ჸვანა? ხო. ჯგირი ლაიტი ნორჩენა. მიქ დუგოგურეს თქვა ხაჩქუა? ჩქიმ მუმაქ. მუმაქ. ვა, ჯგირო გიჩქჷნანო ხაჩქუა? ხო. ქო, გვალო ჯგირ. ნოდეფ ვა რჸუნანო? ქო, ნოდეფ მიჸუნდეს, მარა ასე მიდართეს. ჭიჭექ დოსკიდუ დო თქვა წჷმათენთ, ხო? ხო. ჯგირ. დოშურდით, აბა, ბოშეფ? ქო. ოხ, მანგარ გიხანდებუნა. გათეთო ასე ბარგუა? ქო. მეგახვამანთ. მილიონ წანაშ ბარგუას ბედინერ ქორდათინ იშენიშენ. თენა მუ რე, გერეთუნ თენა? ანა ჩქინ ნაპუტორა ინა რე. ლაიტიო? ვა, მანგარი რე, მუზმა გიპუტორუნა. ნაპუტორა. ა, ვაშინ მოჟგენსი მე ნაპუტორი. ჯგირ. ანა რე ჩქინ ნაპუტორა. ო, გვალო ჯგირ. თენა თქვა ტრაქტორით ხონით, ხო? ხო, ტრაქტორით ფხონით, უკული დოფთასით, უკული ათენა გერთ, უკული ქიმუონით ბესო გუძე ცხენით, ათეშ ქიმუონით ბესო გუძე ცხენით, გუშაფხონით. ო, მაგ ერთხელი და მე უნდა. გვალო ჯგირ, გვალო ჯგირ. საწყალეფი. ცხენ ხოლო მანგარ დოშურდუ დო ძიუთ გილურდუ. უკული დაპუტორით. ხვალე პუტორითო თენა? ვარ, ჩქი მუმაქ დო დიდაქ მომახვარეს უკული. ოდო. ქიმუარ პუტორუას დო უკული ათენა დო ეთინა ჩქი ბღოლით მა დო გიგი. თქვა გჷშეღით, ხო, ჸვანაშე? ხო. მანგარ ბოშეფი რეთ, საწყალეფ. ანწ მაჟირუა, ხო? ხო. ჭეს მირდუნ უკული. უკული ათეს ფხაჩქუნდით. ჯგირ. ვაშა თეს ფხაჩქუნდით დო დობშურდით. თეს მუს ჩანთ, თე ლაიტიშ პუტორის? ჩხოუს. გვალო ჯგირ, თქვან ჩხოუ ხოლო დირძღუ, ბრელი ბჟას ქიმერჩანა. ო, კუნია პუნა დო თინა ხოლო ჭიჭე, ათაქ იგიკირას ჩქიმ ბები დო უკულ მირულე, თოგნი ხოლო წაფი. მანგარ ბოშეფი რეთ თქვა, მანგარ მოსაქვარეეფი. ათე ბერგი რე ჩქიმ. ჯგირ. ანა ხოლო ჩქიმ. გვალო ჯგირ, ბატონ. თქვა გიჩქჷნა, იწკჷმა, მანგარო, ჯგირო, ბედინერო.